Suffer tire o. Me, I want to grow. Me, I don suffer tire o. A woman of God is calling from the shrine. The peace of the gods be with you. Amen. Shut up. See, man of God, e get as e be o. E get as e be o. No be juju be that. E get as e be o. Na this work wey me I dey do now. You know say we start this thing together. The day wey you start, na me sef I start. But you don buy private jet. You don buy Lambo. You don buy things. You know, you don do things for yourself now. So me sef, I wan follow get money. You no go believe say native doctor get private jet. You dey travel abroad. You dey go medical checkup for abroad. 70 years old man. He passed out. He passed out. You know, you know say people dey afraid to come shrine, dem dey shy. Dem no know say na our African tradition. And now your head correct. So how you dey take make this money? You dey make money, you dey buy private jet, you dey do this, you dey do that. Where you dey get this money now? Show me now. You dey use soap? Hey! You dey do crusade? Show me crusade now. Okay, go carry people together. 3 days crusade. Me, I go do 5 days crusade. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Ah, thunder don fire the fool today. Eh, no wahala, no wahala. Ah, ah, now I bin just dey here dey waste my talent. Hey, Erokpantwe, peace of the gods be with you. Abeg, I want make you help me print flyer. Do flyer and billboard for me. Hey! The theme na wahala be like bicycle. Ah! You mean tag, you get that? Okay, na who give us this wahala? Oh my God. Theme wahala be like bicycle, but the gods, na who give us this wahala? God forbid. For Namonam Shrine. Yes. See, forget my guy. All awesome na awesome. Since e be like this, make I just do. E go be like say I dey do promo, I dey do effort now. Make people come. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you? Ah! See, nothing dey. All awesome na awesome. Go and sit down. You know. So abeg, if you do am, na you go find me, go help me find people wey go distribute the flyer. You know, we go share am, put am social media for Facebook, Instagram, Twitter, and YouTube. Put am for dem, make dem see am. Jesus. Ah, how go dey I no make money? I just dey here say people go come. Na nonsense wahala dey come. My husband, e no sabi na. Sir? My husband no sabi do this. Dem no fit just bring. I no dey see Yahoo boy. Yahoo boy, where una dey go now? I get soap o. I get soap o. Will you keep quiet? I get. Make I do crusade, dem go comot come. No problem. God will see us. Two of una. No food for una today. Una no dey work. Ayé mi tèmi bá mi.